హాయ్ ఫ్రెండ్స్, నేనుంది మీకు సోబత వేసుడి వెహంతోన్, కేంజంతిట్కి. సీయ్వల్ మర్ర. ఉంది నార్ మత్త, అద్ నాటెన్ కరుం కేడ మత్త, అద్ కేడతగ ఉంది సోబత చిల చిల హిర్వాల్ డెగుర్ మర్ర మత్త. అద్ మర్రతగ రోజి పిట్టెంగ్ వాసి పండింగ్ తింజెర్ గూడాంగ్ దొహుందుంగ్. పియల్ పోడ్ద్ మస్త్ పాట వార్సెర్ మర్రతగ కూబ్ గలబిల కీందుంగ్. మర్ర గిర మస్త్ కుసితె మందు. ఇహిన్ మన్నెకె మన్నెకె వరోర్ చుడుర్ కాండిన నదుర్ అద్ మర్రత్ కాక్ అర్త. రోజి అద్ మర్రతగ వాందుర్, వాసి మక్వల్ కర్సుందుర్, కర్వస్తస్కె మర్రతాంగ్ పండింగ్ తిందుర్, జోప్ వాతెకె మర్రత దడ్మిత్ బూడు నరుందుర్, పిట్టెనాంగ్ పాటాంగ్ కేంచెర్ మస్త్ మందుర్. మర్ర గిర మస్త్ కుసితె మందు. ఇహిన్ కాండి రోజి వాసి కర్సి మర్రతాంగ్ పండింగ్ తింజి కుసి గమత్ కీసి కుసితె రోన్ సొందుర్. మర్ర గిరక్ మస్త్ కుసితె మందు. ఇహిన్ మన్నెకె మన్నెకె కాండి డెగుర్ ఆతోర్. మర్రత్ కాక్ తొల్లెత్ మోడి ఇంద్కె వెల్లె వాసెర్ సిల్లోర్. ఉంది నేటి మర్రత్ కాక్ జీవ ఆసి మర్రత్ కరుం సొత్తోర్. కాండిన్ హబిడల్ సూడ్సి మర్ర మస్త్ కుసి ఆత. బారి కోకు, నాగ ఈ సరి వెల్లె వాసెర్ సిల్వి ఇంజెర్ మర్ర పూసి కీత. బతల్ కీక, నన్ ఇంద్కె డెగున ఆతోన్, కామ్ దంద కీసెర్ మంతోన్, మర్మింగ్ ఆక ఇంజెర్ మంతోన్, బతి నాగ మర్మింగ్ ఆయ్లె అచ్చోం వెల్లె కొత్తాంగ్ సిల్లెంగ్ ఇంజెర్ ఇత్తోర్. అస్కె మర్ర, నాగతె కొత్తాంగ్ సిల్లెంగ్, బతి నాగ మత్తాంగ్ ఇవ్ పండినోన్ హాటుమ్నె వొమ్సి మర్మింగ్ ఆమ్ ఇంజెర్ మర్ర వెహ్త. అస్కె కాండి మర్ర తెర్గ్సి పండింగ్ కొయ్సి హాటుమ్నె మర్రతాంగ్ పండింగ్ వొమ్సి కాండి మర్మింగ్ ఆతోర్. మర్రత్ కాక్ వాయ్వల్ మరుంగ్తోర్. తొత్తు మోడి ఇంద్కె మర్రత్ కాక్ వెల్లె వాసెర్ సిల్లోర్. వెల్లె రోజ్క్ ఆతోర్. మర్రత్ కాక్ తిరిసి సూడ్మకి. మర్రత్ హకె వాసెర్ సిల్లోర్, సూడ్సెర్ సిల్లోర్. పిట్టెన పాటాంగ్ కేంచెర్ మర్ర కుసితె మందు. ఇహిన్ మన్నెకె మన్నెకె ఉంది నేటి కాండి వాయ్వల్ సూడ్సి మర్ర కుసి ఆత. బతల్ ఆత కోకు, అచ్చోర్ విచార్తె మంతి, తొత్తు మోడి మస్త్ కుసితె సిల్వి ఇంజెర్ మర్ర పూసి కీత. నాగ మక్వల్ కర్సుంది, ఇద్ కాందతల్ అద్ కాంద, అద్ కాందతల్ ఇద్ కాంద డెక్సెరె మస్త్ మజా కీంది, ఇంద్కె నీక్ బతల్ ఆత కోకు, ఇంజెర్ మర్ర పూసి కీత. బతల్ కీక, మర్మింగ్తె ఆతోన్, బతి నాకున్ మన్లె రోన్ సిల్లె, రచ్చ సిల్లె ఇంజెర్ నారాజ్నె వెహ్తోర్ కాండి. నాగతె నీకున్ సీలె పండింగ్ సిల్లెంగ్, బతి నావాంగ్ కాందాంగ్ పాలాంగ్ కొయ్సి ఓసి రోన్ దొహ ఇంజెర్ మర్ర కాండిన్ వెహ్త. తాన్లాసి అచ్చోర్ విచార్ కీమ ఇంజెర్ మర్ర సమ్జి కీసి కాండిన్ వెహ్త. అస్కె ఓర్ కాండి మర్రతాంగ్ కాందాంగ్ పబ్బు నెట్క్సి ఓసి రోన్ దొహ్చి బాయ్కో మర్రి మియాడ్తె మస్త్ కుసితె మత్తోర్. బతి మర్ర ఒర్రె ఆత. మర్రతగ కాందాంగ్ పాలాంగ్ పండింగ్ సిల్వ పిట్టెంగ్ వాయ్వ కాలి మొద్దు మెయ్త. తొత్తు మోడి ఇంద్కె పిట్టెంగ్ వాసెక్ సిల్లెంగ్. వాతెక్ తెరి మర్రత మొద్దున్ సిర్ముట్ తిరిసి సూడ్సి సొంజెర్ మంత. తొత్తు మోడి ఇంద్కె మర్రతగ వెల్లె గలబిల సిల్లె. బారితెకె మర్రతగ పాలాంగ్ సిల్లెంగ్, కాందాంగ్ సిల్లెంగ్. ఇహిన్ మన్నెకె మన్నెకె కాండి వెల్లె జేట్కున్ వెడిల్ ఆసి మర్రత్ కాక్ వాతోర్. తెరి మర్ర నా దోస్త్ వాతోర్ ఇంజెర్ కుసి ఆత. బతల్ ఆత కోకు, అచ్చోర్ విచార్తె మంతి ఇంజెర్ మర్ర కాండిన్ పూసి కీత. బతల్ కీక, నా మర్రి మియాడ్ బాయ్కో నాకున్ బోరె పట్టిస్ కీసెర్ సిల్లుర్. నాకున్ రోత్ రొపొ శాంతి సిల్లె. అదెన్ సాటి ఇద్ ఏతగ డోనతె ఇద్ దునియత సోబ తెరి సూడ్లె వెలిక ఇంజెర్ మంతోన్. బతి నాగ డోన సిల్లె. డోన ఎత్లె కొత్త నాగ సిల్లెంగ్ ఇంజెర్ వెహ్తోర్ కాండి. అదెన్ సాటి బారి విచార్ కీంతి కోకో? నావ మొద్దు నెట్క్సి కొయ్సి డోన నివ్డి కీమ్ ఇంజెర్ మర్ర వెహ్త. మొద్దు నెట్క్సి కొయ్సి డోన నివ్డి కీసి ఏతగ దునియ సూడ్లె పెసితోర్. డోనతె ఏతగ దునియత సోబ సూడ్లె సొత్తోర్. పోడ్దు పెసినెకె, పోడ్దు సొన్నెకె, ప్రకృతిత సోబ సూడ్సెర్, నహ్క్ నహ్క్ సూడ్సెర్ సొంజెర్ మంతోర్. బతి బగ్గనె శాంతి సిల్లె. మల్ల వెల్లె రోజ్కున్ కోక్ల కీసెర్ మర్రత్ కాక్ వాతోర్. బతల్ ఆత కోకో, పరం చొకొట్ సిల్లె బతల్, కోక్ల కీసెర్ మంతి. నీకున్ దడ్మి సియాన్ సాటి నాగతె కాందాంగ్ సిల్లెంగ్, పాలాంగ్ సిల్లెంగ్. నావ కుట్టతగ ఉచ్చి ఆరామ్ కీమ్ ఇంజెర్ మర్ర ఇత్త. మర్రత కుట్టతగ ఉచ్చి ఆరామ్ కీసి, ఇద్ దునియత నిహిగనె శాంతి మంత. నిమ్ మత్తెకె దునియ శాంతి మంత. ఇద్ దునియతగ ఫ్యాక్ట్రిన్ దొహ్తెర్, బగ్గ సొత్తెకె తెరి గాడినల్ పోయ వాసెర్ మంత. దునియతె చొకొట్న వడి పుడ్సెర్ సిల్లె. నేస్క్వల్ ముస్కిల్ ఆసెర్ మంత. ఇద్ దునియత ఖరాబ్ వడి ఉచ్చి చాతి నొప్పి తేత్త ఇంజెర్ కోక్ల కీసెర్ వెహ్చెర్ మంతోర్. నీగ మత్తెకె శాంతి మంత, నీ కరుం మత్తెకె జీవ గమె మంత ఇంజెర్ మర్రతగ వెహ్తోర్. అని చుడుక్ చుడుక్ మొరొల్క్ తచ్చి ఉర్సి ఏర్ వెడిసి మర్రకున్ చొకొట్ సూడ్సెర్ మత్తోర్. ఇచు ఇహిన్ మర్ర బచొరొ వెల్లె త్యాగం కీత. ఇద్ కతతగ బెయె బాబన విచార్ మంత. చుడుక్ మన్నెకె బెయె బాబన్ సిర్ముట్ తిరిసెర్, ఊర్ సిర్ముట్ కర్సెరె మందంతాట్. మాకున్ చుడుగాదల్ డెగుర్ కియన్ సాటి బచొరొ తక్లీబ్ ఆసి మందనీర్. మరట్ డెగుక్ ఆతెకె బెయె బాబన్ సుటి కీంతాట్. దుస్రోన్ సోపతి పియంతాట్. మావ మర్మింగ్ కీలె బచ్లెయో కామ్ కీంతెర్. మరట్ బచోర్ డెగుక్ ఆతెక్ తెరి అవల్ బాబోన్ మరట్ చుడుకె దిసంతాట్. అవల్ బాబో సానల్ వేరి కాండిర మదత్ కీసెర్ మనంతెర్. సానల్ వేరి తమ్వ కాండిర చొకొట్ ఆయన ఇంజెర్ సోంచి కీసెర్ మనంతెర్. బెయె బాబల్ మావ పెటిత సోంచి కీంతెర్. దుస్రోర్ మావ కీసతగ బచొంగ్ కొత్తాంగ్ మంతాంగ్ ఇంజెర్ సూడంతోర్. చుడుక్ మన్నెకె మాకున్ బతయి జిమ్మెదారి మన్నో. అదెన్ లాసి మరట్ భాయి కుసితె మందంతాట్. బహన్ బహన్ డెగుర్ ఆతెకె అహన్ అహన్ మా పొరొ కుటుంబత వజన్ అరంత. పరివార్త్ పోస్ కియన్ సాటి బచొరొ కామ్ కీంతాట్, బతి పూరె మాయో. అస్కె మాకున్ జన్మ సీతుర్ బెయె బాబొన విచార్ కరి కీసి సలహ ఎచ్చి మున్నె దాయన. దాన్నె మర్ర మత్తెకె మావ పిసగతి మంత. సర్వ జీవరాశిత పిసగతి మర్రత్ పొరొ నిర్భర్ ఆసి మంత. అదెన్ సాటి మర్రత్ బచి కియన. బెయె బాబన్ చొకొట్ సూడన. ఇద్ వీడియో మీక్ బాన్ వాటె మాత, మీ విచార్ కామెంట్నె లిహి కీమ్ట్. ఉండె మున్నె మున్నె వాయ్వలిక్ వీడియోన్ సాటి సబ్స్క్రైబ్ కీమ్ట్, లైక్ కీమ్ట్, షేర్ కీమ్ట్. Thank you.